Ijir i dugh nyian ka hen atô u State man Kpashi. Mo mba yilam er Auve Kenti, m tile hen sha ityough ki State. Mo ka i yilam er Margaret Shimataver. M va heen ka sha ci u Kpashi. Wanjir. Ijir ne due nyian, Kpashi va ka sha ci u una palegh iyol na yô. Nahan mo kpa m wa iyol sha u ungwan ijir shon. Shimataver. Sir. Shiada wou u hiihii ka ana? Sugh orjir. Shiada wam u hiihii ka Kpashi Uji. Kpashi. Kpashi. Shiada ken. Kpashi Uji, zan u pase atejir ne. Mo mba yer iti yam er Kpashi Uji. Ka nyi kwagh u eren? Mo yange m eren tom, kpa hegen yô, m mem tom. Ka ana, ka ana wa je sana. Mbavannya hibiki wam, u tsan ve a or tôkô. Zan u ôr atejir ne akaa a i ôr sha a we. Zan u ôr ve iyol, palegh iyol sha mi, u le ungwa. Ka me mbavannya, m ngu vannya u a or. Kpa ne mba ungwa, ka a or yange kaa er, mo mba veren un pitiaver, shi ka un yan nam akondo la ye. Shi yan nam ve a lu tugh, yan m nenge gaga, yan se bo da a cii m nenge awambe sha mi ye. Yan kaa mo u sisi doo, sisi yen, ka ker kwase na. Un mba veren un, un wase un keren kwase na. M ngu a kwaghôron kpishi sha kwaghôron la ga. Kpa ne mba ungwa er i lu ôron yô, mo iyol yam yô, m ngu a kwaghôron sha mi ga. Kpa. Kpashi, wa ato. Kpashi, wa ato. Kpashi Uji, u fa ijir i i lu a we heen ne, i lu ijir i a lu i zua a we doo yô, woo kpa. Man nana lu a kwaghôron ga yum nahana? Shimataver. Sir. U ngu a kwagh shi pinen un? M ngu a kwagh u pinen un ga, er ka ngu a kwaghôron ga. Kenti, orshiada ne ngu a kwaghôron ga nahan, man we u ngu a kwagh pinen un he? Sugh orjir, er u ngu a kwaghôron ga yô. Kpashi, u hide ken. Hegen yô, ka mnenge u atejir ne sha ijir ne je ne. We Kpashi, i va a we hen atejir ne, we er kwaghbo u wuan or sha shon. Zum u i va a we hen atejir ne yô, State me nan kaa ne, mile atejir ne, yila mbashiada ior unyiin. Mbashiada mban cii gba zwa môm er we Kpashi, u wua Kpadoo, wen shin u i yila un er Wan Akpena ne, sha shon je. Man zum u i na u ian sha ci u palegh iyol hen atejir ne yô, u kaa a atejir wer, we u we kwaghôron hen ijir ne ga. Sha nahan yô, atejir ne kpaa zua a we ibo sha kwaghbo u u er ne. Nahan kpa una na u tsaha sha kwaghbo u u er ne, u wuan or sha ishô ne. A lu yô, kpa shi, m ngu zamber u zamber sha ci u, kpa shi. Orjir, m ngu zamber u zamber. Kôti una nenge a doo un yô, kpa shi un je, ngu a kwase a mbayev. Nahan aluer ka er da wuan a wua un je yô, mbayev mbala vea lu a or u nengen sha a ve ga. Nahan kôti una lumun yô, ma a pande un mtsaha la. M sugh, Orjir. Man shi, kôti ungwa zamber u i lu u zamber sha ci wou yô. Nahan cii kpaa, kwaghbo u wuan or ne ka kwaghbo u vesen ken atindi a hen tar wase ne. Man ka or nan er un yô, a gba den nan, a gba yemen tsô ga. Ma a tsaha kpee sha ci u anmgbianev mbagenev mba ve soo, shi ve wa ishima u eren inja kwaghbo ne kpaa vea cia. Man shi wa ji, man sha er we u lu wan ye kwagh u sha shi tsemen, u va er dume kwagh ne, sha u wuan or sha ishô, nahan gba kpee u we kpaa a wua u. Ka tsaha wou je ne. A yem a we hegen, a kav u sha trom, a tôô u ka zan zan u kar kpen. Ter a lu a uma wou. Aôndo na u tahav, papa we, yange je ne, yange je ne, Aôndo na u tôô na sha ikev yange je, u na fa u tôô sha ikev. Yange je ne, u na fa u tôô sha ikev. Kuma, kuma, ka fa hen nahan ga. Haba. Oya wam, kpa shi ka wam atii, imba ijir ne nahan yô. Sur ishima, kwase wam. Kwenda we, sur ishima. Yo na we. Ya kwase wa we. Iba ti wa ni do. Ka mo wa Joshua yô, m nenge i va zin iyol la ga. Ka nahan ve. I vande va gôron ve. Mama wam, ka mimi. Va ican i vesen. Ngile ve. Ngile. Ase je uma nyange. Ve hu de ga ya. Mkaanem ne lu mo ya. De nen a kwagh u wan. Nyi lu mo ya. Ye ne zenda ju wan. Dem nen mo ya. A zum ishima za ta to. Mo ya. Mo ya ka me ya. A ben je ne. Kwa wanu wene, mama wo, kwa wanu wene me ungu ga. Kwa wanu wene, kwa wanu wene, kwa wanu wene, mama wo, kwa wanu wene me ungu ga. Kwa wanu So, don't do that. Pastor. Soo u nengen a or u gbo won. Okay. Inspector Kenneth. Sir. Za va a Paul. Okay, sir. You have to do this. It's all right. Don't worry. It's all right. Pastor soo u nengen a we. Pastor, saan mo iyol kpishi u Ter yô, ne ngu sha u va sughun nahan. Iyol kpishi. Er i lu u ôron ne ngu nahan keng yô, ôron kwagh ga, Aôndo ngu a fa. Ka un ka a na yô, er hanma kwagh a er man a er ye. Nahan shin er i lu ikyua ikyua u a sende u nahan kpa, aluer ka ishima na ga yô, kwagh wam ngu ne. Man shin aluer bunde ga je kpaa, m za me shi tartor u tsombor kpen, wan wam ken Kristu. Kwagh u m soo mer ma u fa yô, se cii se mba mbaasorabo. Aluer se pase asorabo ase shin torough, man se zamber sha mimi yô, a yima se, shi se nenge tar ne, se nenge sha tartor u Ter. Nahan kwagh u m soo mer ma u er yô, kohol mo, se er msen, sha er aluer ityôkwagh shin ityô isholibo i u er je cii kpaa, Aôndo ma de u i, ma zungwe u mhôônom, ma ver u ken tartor na gbem. Sugh kpishi, se Abraham. Pastor, Ter Aôndo, u fe yilan sha sina la, a fa. Ka un tseegh a fe ne, ka mimi, me ne kwagh u bo nyian, ve va hingir u va nyôron ku ne, ka un tseegh a fe. Shi ka un tseegh a fe ior mba yange ve er injakwagh bo ne nahan, man i gbe pe a gema a wam iyol, u mo m lu u ma m nyôr ken ku, ka un tswen a fe. Ka un tswen a fe ijiir pe yange m gba. Pastor, m kaan a we ne, m soo u vihin we ishima ga. M soo u kaan mer m ngu u isholibo ga ze ga, sha ci u se cii se mba uumace. Pastor, m kaan a we ne, u lumun mo yô, u er msen sha kwaghbo u vesen u m gbe er un cii yô. Pastor, kwase wam, kwase wam u ishima ishima. Kwase yam, hee, kwase wam u ishima ishima u Aôndo yange nam un. Se tser tsombor, se lu sha ve. Ngu u lumun u er msen nahan, ma zungwem mhôônom. Kwaghbo u vesen u m gbe er un zum u ma un je. Tsô ka akaa atar ve nyion mo, m soo u wasem u er msen sha mi. Hiihii yô, kwase wam, er kwase wam, u er msen ma zungwem mhôônom. Sha uhar yô, a tso police, ma yange lu fa mimi er mo m ngu ishô. Sha ci u inyaregh, u nan ian di u nan ku kpa hen. Pastor, court judge, u yange a ôr ijir ne fa mimi er mo m ngu ishô. Kpa inyaregh ki pir un ashe. Lumun aie man icugh. Mba yange ve er icugh yam cii, ka ve na ian i due la, i wuam la. Nahan shi m kaan we u lumun, u er msen, Aôndo ma a va na, ma i fa ior mba yange ve er kwagh ne sha mimi la. Nahan ma i fa mimi er mo, yange m lu a ibo ga, m lu a ishô sha kwagh ne, i wuam a ishô yam iyol. Pastor, u lumun u er msen. Wan wam, er m hii tom ijiir ne, anyom a vese man ken uma wam jimin cii, m ngu a vande anden sha imbakwagh ne nahan ga jimin cii. Gadia shin er u zulum ken ku nahan kpaa, u umbur Aôndo her, man shi u pine wer i er msen sha ci u mba ve er u kwaghbo la. Ieren ne za zuam sha kwagh ugen ken Bibilo. Aluer se ôr ken takerada u Aerenakaa a Mbaapostoli, ityough 7, ivur i sha 43, wan i kwagh u Sefanu kpa a er msen ne sha ci u mba ve lu tan un awen u wuan un la. Man ken takerada u Luka, ityough ki sha 23, ivur i sha 60, Ter wase Yesu Kristu kpaa a er msen ne sha ci u mba ve lu manden un sha terankon la. Sha ci u nahan yô, m kaan a we mer, we vande hiin u eren msen, ter akaa a u we ishima sha mi. Nahan mo me mase nan iveren. Ter wase man Aôndo wase, Aôndo u Abraham, Aôndo u Isaka, Aôndo u Yakob, m sugh u man u bo sugh u mhôônom wou ma dugh sha mi. Ter wase, ka we tswen u fe hanma ijiir pe yange m gbe yô. Wa zungwem mhôônom. Sônon we u lumun, u dem kwaghbo wam. Akaa a m ter ne cii, Ter wase fa asema ase. Sônon mer u lumun yô, mban mba yange ve kpen inyaregh, lumun icugh man aie. Ne ian i ve kpe uwer a Wan u Ter wase, ma u zungwe ve mhôônom, ken iti i Yesu Ter wase. Wan zungwe ve mhôônom. Ve va, ne inja kwaghbo ne nahan ga. Ve va, ne inja kwaghbo ne nahan ga. Aôndo Abraham, Aôndo Isaka, Aôndo Yakob, ka u lu ken tar ne ye, ka u lu msughshima mhen u kpaa ye, ka u fe iyange i lu masetyô ye, ka u fe kor ve nan kpaa ye. U sônon sha ci u wan u kiriki wou kpa shi, u lumun yô, ma u ungwa msen, u sônon we hen shighe ne ne. Ne ne tôô iyange ashe mi kpuaa, u nenge sha a na, u er ishima you a na, ôr ne hanma kwagh ken myer ma a due ken igbar. Sôr msen ne, u er tom a mi sha iti you i zua a civir yô, sôn ken iti i Yesu. Amen. Sule. Ityôkyaa u me va ne yô, ijir i injaren la, zua u ken aheregh u i pese a sera cii. Nahan ka me va ne se ishima myer. Yange mba ne ôron ne nahan, yange mba ne ôron me hôr ne kwaghyan, shi u sev nyian mo yô, se er msen sha ci na. Aôndo a tese or u nan woo man i gem i won iyol la, u shon a due ken igbar, ityôkyaa i se lu hen nyian ye. Kushima si leo si si fana wa chan. Aôndo Isaka, Aôndo Yakob, mba sônon we sha ci u dan wase, u a tseren u nan woo, man i gbem i won iyol la, u lumun yô, u tese u shon ken igbar. Se cii, se mba de sen sha ityô yase hen shighe ne. Sha ci Yesu, Tere u Aôndo uma, ci u angan wase ne, Tere u uma na, u ngu Aôndo ne. Umangu chanju. Uya mura ze ga ga kwagh ga. Au, ya lo ya zi ma kwagh. Ya je yo lo i o ke la ve la o ga. Sule, shiada u dedoo yange, need a national court. Then more, because what? I na ishiada sha court. Ma ônov, or polisi la, u wenge, sha or polisi la, ya ra ye ga. Nenge. I lu we ga kpa i de nahan. Mo kuma lu mo ma ya ne mi sha. Ye la wa. Sha dolo. Er lu ye ne kpa shi nahan. Na! Come on! Ka mo ko ta ko ga, ya mo ma. Bo mo ma o. Mo yô a bulu ga. Ore kwagh, kutia no. M zu me tsa shiada ya ne ye ne da yi. Ken court. Se ya na wo kwagh se wa. Sha or polisi. Ka mo yô na so je. Mo na ya je kwagh ga pe ko kwagh. Okoinzala, ore, ore ni bichele, ore ya mfele, wai. Ore gba, ore. Or polisi la, nso ba. M da nenge na. Un kua church. Church. Man m ne ve tôô kwagh yam shighe mi yô. Ngô, m lu a kwagh mba, ka property. Ka ve va er kwagh mba kwagh. Ve ne kpa shi ôô. A kpe me la nenge a ve. Oh. De, de mami. Ao, mami nenge ve. Sha kwagh yô, we u gba sha ga. U la fa ijir kpôkpô. We, u la er go i er tindi ne kpôkpô kuma kaka. Nenge mo kpôkpô tako. U gbongo tyô u meren je doo yô u kure bee u we. Nahan lo ya ngu a yange pine kwagh. M zu u lu na ura ga. Gba, er u gogo tako, u bom u tyo yô, a u kwagh yam bee. Kwagh la bee. Wo wo la ka nyi ne? Mai ro ne gaga. Madam. A ko ne mo er ka o ne. A na mbaji ye. Mbaji. Oh. Oh. Me je ko kasi. Kasi ma ne ni mo ga. Ka ko sa a ye ri ge ko wa. Ma wa u ngu busu ga. Shi de i wa. Aô ne. Aô. Aô, se go kasi. Kasi ma mi ni ki ve ga. Mo yange mbare zwa u zwa we. I wo wo ti e wo yô kure. Wo i ko na kpa me shi da kwagh la doo jo mo. Ka di wo mo ngbe. I ka kpo ni ya. Nahan ve, mo ku u ta go. U gbe u ityough, mo vande ga yô. Yanga! Kwagh la bee. Aô, kwagh la bee. Orbi ôr inja kwagh i yô, ve er ya, ye gbe i hungwa. Nahan ityô kwagh yam u ior ishima mi a ye. Wa tse yan kama ga. Yange i ve. We, we u ko ti wa mo ku yo. Mbala kama ku wo. Lu be ma ku wo, ba ana mi ve ya me nenge we. Ka sa ve kar ha. Ma me na u kwagh u lu u ya. Aô. Kokotako. Aô. Aô. Kokotako. M kaa u mo, mo ku u ta ku u gbe u pio. Mo mo ga. Shi ka me i ku la ma ba wa, ma ba wa kpa ka ba wa. Ni timi mo timi je ga, na ku ru wa mi ye. Ya mi be. Ni o ba ni ku ru ya. Ye ga, ka sa ve kar ha. Ita. Aô. Ni ere wo mo mo. Ni ere wo mo mo ja ka. Mo e ni. Aô, o ri ke wo mo mo ja ja mo ja do ga. Mo mo e ni. Da we. Yeah. Aô. Aô ya. Stop there, there. Uma ngu can ju, uma ngu can ju, uma doo kpa ngu can, u kônti u ga uma nô can ju, uma ngu can ju, uma ngu can ju, uma doo kpa ngu can, u kônti u ga uma Pastor! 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 Mbu yem a undu mo. Pastor, sono wele mo ya. Olu mo undu je ne ko ya. Je ka ke shi ka me se ka, Pastor. Awe ne we. We go yan cha ne lu we a che ke ji ya. Pastor, kwagh ye me tsa. Gam na ji ji me undu. Wene ya so ye. Wa kpel be kune. Wene na ya kwa be. Bashi. Wan wam. U cia ga. Aôndo ngu her. U kpishi sha ishima you i taver. Una yô, jijingi una seer taver. Nenge, Aôndo u hemban agee cii ngu her. Un u a hembe hanma tahav mbu hen tar ne la. Ma tahav mbu kuma sha a na mbu ga. Taver ishima. Taver ishima her. Hello, sir. Undele na commissioner. Hello, sir. Mba wuan ga, shi 5 minutes, a wuan. Yes, sir. Yes, sir. Hello? Hello, Inspector Gine. Please, ne wa wala ve. No, sir. Tô, aluer ba wua ga ya. Sa ne ta ne. De wa ne wo ga hina higen higen. Ne wa ga. Okay, sir. Yes, sir. Good afternoon, director, sir. You want to hide yemi, sir? Okay, sir. Wan wam, de va anga ember. Wuese ônov wou, un u a hembe hanma tahav mbu shin tar ne. Umbur kwagh u Daniel man akar a na kpa ken atô u usu, kpa ve war. Shin ihungwa u bia, kpa a war. Taver ishima. Ember. Ember.